Lamo gi arisan ngen boyo. Ke ulak lagi. Kena video samo. Minta terapuk gambar be. Aduai, aduai, aduai dio. Aga ulak dio. Terciduk duai yo ai. Ai, mediak dio. Mediak dio. Dio saksai dio mediak. Mediak dio, mediak. Dio mediak dio. Ade mete luyen, jano ade ngenyan luyen. Dio betul mediak jua dio. Awak mah ade tun luyen, nadeak langsung terus ang bae. Si masalah jua soalnya. Kau cekulo au ye. Kau je baku macam-macam. Nadeak mana ngan jua. Caci masalah, masalah. Cagan mete luyen, cagan ngenyan luyen. Oh, ku bagi masalah ngan jua. Ku cekulo jua soal gayo ba. Guna semediak ngan guna sedikit. Rayuan lu kembiak lu, ku cekulo jauh ye. Kok nadeak ku dio. Balik ya ano, balik ya ano. Saksai nadeak dio. Nadeak kau cekulo au ye. Dio yuas, dio yuas, dio mediak dio yuas. Bok yuas tambah tunuan. Rayu tu yang di jano, aku cakap lo awi ye.